Ma ci vene, ma chi è sta cosa? Sugnu curiosu. Ma chi era bere? Splash! Iu. Ha spuntato una picciridda, ma cu è chista? È la prima bambina della nascita! La prima bambina della cerimonia della nascita! E che pensa? Se non sta... Oh, ciao Ciro, ora calmati, cosa c'è? Ciro, Giovanni, parla, Ciro, amore. Dai, cosa c'è? Dai, cosa vuoi? Ah, sì, lo so. Dobbiamo fare nascere un altro cucciolo. Vado a consultare la cucciopedia e non disturbatemi che voglio farlo in santa pace. Grazie. No, non ha caputo niente, non c'è pezza. Praticamenti spuntò una picciridda in un vaso, na funtana. Ah, oggi faremo nascere un altro cucciolo sulla terra, è la cosa più bella. Cara cucciopedia, dimmi il prossimo cucciolo che dovrà nascere. Dalmata. È lui! È lui il prescelto, faremo nascere lui! Allora, sta picciridda voli un cucciolo e io sugnu cucciulu di sta picciridda. Forza, fatti vedere quanto sei carino, lo sai. Sono saporito. Lo so, sei molto carino, lo sai. Ora vai nella fontana magica, è ora di nascere. Ma se vedi, vero, io sono troppo bello, ragazzi. Ora vai, che dobbiamo fare nascere dalla tua padroncina. Ma colla, te vedi, c'è tutte le ciocche. Quante ali si dà mia sorella, vero? Voi che cosa avete da chiacchierare? No, niente, perché incontro il mio padrone, è un, ah, quando la mamma è appassionata, cazzo! Smettetela immediatamente! Sempre gli scemi. Forza, vai là! È ora di nascere, cuccioletto! Sono così emozionata! Si può cantare, ma io in pace non. Forza! Io salgo! Sei arrivato? Perfetto, per il potere del cuore e dell'amicizia. Può comunque cominciare la cerimonia della nascita? Guarda, ti sta arrivando il cuore! Questa è un'amicizia magica che viene dal cuore, vita, e se senti dal tuo cuore. U cuore, lu fegato mi fa male. Sta nascendo, guarda la magia! A ballare. Non ne sugnu. Poi idda è. Sono ancora un cucciolo. Idda, ora ci vai. Ma tu chi sei, cucciolo? Che sei con. Sugnu un cane, cosa, un cazzo è, un topo, un sorci, che vedi? È bello, tanto io già lo so, i cuccioli non possono parlare. Lo so, ma tu sei saporito, sai, io ti voglio sempre bene. Se vuoi diventeremo amici. Che così mi terrai sempre compagnia, lo dico ai miei genitori. Va bene, va bene, iniziamo a mangiare. Forza, stai con me, tanto lo so, tu non puoi parlare. Fammi mangiare. A posto, tu sei mai sta qui, da noi. Sì, bravissima, come sempre. A mia, a mia, mai ma tu patrone, a mia mi siddìu. Grazie, lo so, ma solo che però siete guardie reali. Lo so, ma a me non mi avete. Sì, tu sei il più carino, lo sai. Se vabbè, dimmi cose per farmi stare qua, vabbè, se fa la ruffiana, fa capire. Ah, la mozia. Ciao sorella, come stai? Come state? Bene? La mozia, sei sempre tu, ti senti sempre smorfiosa, io la devo. Ah, lo so, che bello. Ah, la mozia. Oh, domani faremo nascere un altro cucciolo. Ciao, amore mio, sorella. Ah, za, non è chiede, va. Basta, non ce la faccio più di quella smorfiosa. Non ti preoccupare, ci pensiamo noi, vero Giovanni? Devo dirmi a fare, ci pensiamo. Allora, domani dobbiamo fare il nostro piano. Ma vero mi stai dicendo? Allora, domani, allora, faremo una cosa. Tu mi distrarrai le guardie reali, mentre tu prenderai il cuore. Io? Ma come faccio? Certo, perché voi siete due scemi, quindi io prenderò il cuore e diventerò la regina e nessuno potrà fermarmi. Tu invece prenderai il cuore. Io? Ma chi stai dicendo, vero? Certo, invece. Però Giovanni, che vuoi? Vamo a fare sto colpo, no? Dai, forza, ma vai oppure no? Sei uno scemo oppure no? No, lo faccio, io non riusciamo senza lui. Guarda, benissimo, allora domani lo faremo. Andiamo un po' otto. class. We get to travel in luxury. Allora, Teresa. Amen. Aspettamone qua. Sono così triste, mamma! Che vuoi, capisci, picciridda? Sempre la gancia. Mamma, non voglio che parti per sempre e mi lasci. Ma che c'entra, stai a fare la spesa, loca? Non c'entra niente. No, guarda, è arrivato il treno. E che vuoi, stai a fare la spesa in centro commerciale, ma. Mamma, non ti lasciare. Eh, per la verità, ma che. Mamma, non ti lasciare. Ma quale lasciare, loca? Stai a accattare la banana. Eh, questa, Giovanni, eh? Motta di sale che l'hai, eh? Aspetta, mi sta venendo un'idea, non è mica, eh sì, effettivamente, andiamoci noi. La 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 la, e chista è la casa nuova. Bedda mia, ora mangiare due, si cuntenta? Sì, mi piace oggi. Vuoi mangiare la domani, o che dici? No, sono molto triste. Sempri a figlia spisa, oh, vacca, mia cosa è nata. Amore, c'è u televisori, c'è u decoder. Dai, cerca, schermu piattu, 45 pollici, chi dici? Non mi piace. Pure piatto. Ah, non mi piace la mia camera. Ah, figlia mia, ma sei una camurria però, padre, sai? Non si mai contenta. Io vorrei tanto avere un cucciolo che mi protegga, non come, e io voglio da sola la mamma oppure un cucciolo. Sì, ma non è che può fare come a Giada, Giada pure ha lo cucciolo. E chi è sta Giada, mo? Allora. Enciclopedia, chi sarà il prescelto oggi? Un pastore germano. Pastore tedesco? Allora, iu sugnu prescettu, mi ne vai na me patruna e va mettu n'aricchia a tutti. Forza! Sai, è ora di nasciri, me, è ora di nasciri. E tu comu ti chiami? Iu Giovanni, comu l'autri, cca mi chiamanu tutti Giovanni. Voi due, tenetevi pronti. Vabbè. Allora, io ti nomino Fausto, non Giovanni. Forza! Oh, ma mi chiamo Giovanni. Va bene, Fausto. Forza! Forza! Allora, va già dintra e nesci da banna e poi ti becchi na funtana e va finisci nnu munnu dei decracci di umani. Forza! Allora, per il potere del cuore di Grayskull. Per il potere di Grayskull. Può comunque cominciare la cerimonia della nascita. No, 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 andate due. Vai, lo vaco, a cancia da banna perché do cuore. Che vuoi tu? Mi devi andare dopo. Eh? Eh, vabbè! Ah, me cuore, che scippo cuore, che scippo! Ah! Un cuore mi sta picchiando ancora! Non ho preso il cuore, no! Ah, mamma mia! Pam, pam, pa, pa, pam. Ma che fuoco, che succede? Scappiamo, forza! Scappa! Ni futti u cori, picciotta, assicutamulu! No! Comu no? Se la cuore, abbiamo cose più importanti da fare del cuore, guarda! Famo cosi più importanti, chi cosa vuol dire u cuori? L'oco, ma io se l'oco, si scemonetto! Ma l'acqua si può stare! L'acqua della fontana è sparita, la principessa Anna non c'è più, oh no! Ah, picciotta, a me mi sta vinennu fami, andiamo a fare. Vidi, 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 vidi. Eh? Ma dove sono? A Petrosino?